Ҽаанбзиала Аԥсны жәлар, аиааиреи ахьыԥшымреи рымш иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Жәлар рԥыза анышә дахьамадоу Ешыра имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭарҵарц, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц шьыжьнаҵы иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи анырхықәгылаз аамҭазы ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзиуит Владислав Арӡынба. Ҳреспублика раԥхьатәи ахада имемориалтә комплекс иаҭааз иазгәарҭеит жәлар раԥхьагыла иџьабаа ахәашьара шыуадаҩу, доусы имоуп аиааира амш иацу ихатә гәалашәарақәа. Емзар Андреи-иԥа, 30 шықәса раԥхьа аиааира амш шәышԥаԥылеи, ари ахҭыс иаразнак агәра шәызгама? Ишәыдысныҳәалоит зегьы, ирыдысныҳәалоит аԥсуа жәлар зегьы. Иахьатәи амш дуӡӡа аԥсуаа рзыҳәан даара ихадоу праздникуп. Сара саԥылеит Ингәыр ацҳа амза ижәабарц. Ҳагьгәырӷьон, ҳагьҵәыуон, иагьхаҳҵаӡомызт ас ирласны ҳаԥсадгьыл ҭаҳарцәит ҳәа. Ҳашьцәа рҿаԥхьа, Владислав иҿаԥхьа зегь ҳхырхәоит. Анацәа, арҩыза аҵеицәа зааӡаз рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Иҟамлааит ари аҩыза аибашьра Аԥсынра уаҳа, аԥсуа жәлар ирхамышҭааит иахьа иаҵанакуа абри иҳамоу аҳәынҭқар праздник. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирыбзоураны иахьа амра хааӡа Аԥсны ианақәыԥхо ҳажәлар иазгәарҭоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аԥсны жәлар аиааира дзыргаз рыҩнуҵҟатәи рдоуҳа, рыҩнуҵҟатәи ргәеисрагьы абарҭ зегьы рҽеибырҭеит, аӡәк иеиԥш еидгылт, аԥыза бзиа дҳаман, ԥҳәысума дхаҵоума зегьы Владислав ивагылеит, ажәлар рахь зхы нарханы, абзиара дуӡӡақәа Анцәа ирықәиршәааит. Занацәа зхәыҷқәа анышә иазҭаз аԥхьаҟа абзиарақәа рԥеиԥшзааит ҳауаажәлар зегьы ихаҟазаауа. Иахьа Аԥсны аиааира ашәа аԥшәымоуп, егьа аамҭа царгьы цәыббра 30 аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу мшны иаанхоит. Нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡара ақәзааит ахьыԥшымра, нагӡара ақәзааит аиааира ду амш. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.